Hello guys, welcome back to my channel. Okay guys, today let me show you kuch kuch something, okay? Just little kuch kuch something working. Let me show you na. That's why you can see this one. This is what? This is a TATA belcha. WINGO apkhu. Apkhu FCQ here we. TATA belcha. This is a TATA belcha. Belcha ipo no kum na ngi la mo ngai thai mo gele. Belcha ipo no we. Nani exam bu gedrum nani shang. Nani exam la biki building hu. Biki bili hu. Biki bili no ngai thai ta. Nani exam la biki bili. Biki bili. Biki bili jedere, jedere, jedere nani shani jedere, jedere nani. Ne mata. Nona kya ki ke? Kem hem na lamana. Akira lamana. ये तो रस्सी ठीक नहीं है। रस्सी ठीक नहीं है ये तो। अबे रस्सी फेंक। Ye kela ye. तू कहाँ पर है? Kela ye. Ne mata. अरे कौन से रस्सी पकड़ो? अरे जो मैंने पकड़ो वो पकड़ो। Ikan si bit. Eh, si mana li si chini timko. अरे जो मैंने पकड़ो, जो पकड़ो। अबे रस्सी फेंक। ये ले। अरे कौन से रस्सी पकड़ो? जो मैंने पकड़ो वो पकड़ो। Ye kati. Ye kono nang zugro wa kya dadula kazim wala li. Video kazim wala ki lo wa ka. Ye kemo ye kono nang zugro wa ye mo kati. Tai shi kazim wala shi mo kala ye. Rok shi la mo mo. Adadula ke kazim wala ri lo mo kala rok shi la mo mo kati. Kutum kazim kazim ye kutum kazim sapi wala tela. Kati nong pela. Kishena. Azkutun pushi. Kishena nong no vepke tsungela ketpo. Ni pa kaptsan la. Nong no vepke tsu kiu kishela azkutun pushi masa kela ketpo. Wala li kishipe pene shangi thui. Kekete hiye ti tawa yewe. Biki building gedrum nalwan shibo tawan shibo. Kitla hupo adjusting. Timing adjusting. Gedrubu. Ni mota. Timing ena timing. Kati adadula kazim wala ila wa kenu zugura ngi kati la. Kishena nung pela alo vil vepe masa, kishena nung pela nul vepe masa la. Amna ida kela ke yu video kumsul vepo. Din amna ide mo ve iski wala shipene na kati pukaptsana la. Azkutun pu kishena azkutun pu zira. Alo vil vengela tipo pukaptsana. Tipo video li kishi penong pene shangi treni pukaptsana. Nong mlo vil kitsing gela la kishin la. Lockdown hibat la ke ti. Nong no kum shike bukha. Has kus shinga na sakyo la tau no. Ishi ina pa video shipe nong pene ni ke ti. है अपना दिल तो आवारा, तू जाने ना किसी का है। है ना ना। Ikati. He biki building u biki building ring na. Ina biki building compose ke. Biki building ring na. Jeder hipom na ge belchana. Kekati biki building u ale phenwa biki building. Biki building na na next sem lo kisa le thegela po le phenwa. ना नेक्सेम ये है ना नेक्सेम, ना नेक्सेम ये है ना नेक्सेम, दिल कहता है ये है ना नेक्सेम, ना नेक्सेम ये है ना नेक्सेम, दिल कहता है ये है ना नेक्सेम। Haksei, haksei, haksei. Na next time. Ne mata. वो बिकी बिल्ली, बिकी बिल्ली, वो बिकी बिल्ली, कहाँ से वो यहाँ से जा रहा है, वो बिकी बिल्ली। Na next time, haksei. Mata. Nonga methen lile, yokona alo kek mo. Methen lile, alo chengek mo, ne methen lile, yokona alo naka no rengo kuta kela mtake mo. Methen lile yokona ale phekiwa, ne yokona alo naka. Methen lina ale pheki, ne yokona alo kela. Ina methen lina ale pheki, kitla phepe nong pebe no kotaki. Methen lina ale pheki la. Ekit la gedri po timing papa yalo mo kena sha. Papa je sinek ma ye. Gedri timing po papa lo mo kena sha ye ye. Ko wala ye ye. Nyamo tana sha. Keti methen lina le phekyu. Kohima te thaka khan Isor laga phutani ko khapura aha khan chalak chalak ahishe. Mokokchung te thaka khan chalak kuri ahishe. Zunheboto para aha khan jagira. Kohima te thaka khan Isor laga phutani ko khapura aha khan chalak chalak ahishe. Mokokchung te thaka khan stakuri ahishe.